Galipoho su ralungu pekakendage. 1 Petrus pasal ka-3, su ayat ka-8, pia bawalone kere ini: Kasasuenge ute pakasasengkanaungko i kamene, pempekakendageko i kamene, sembau dingang waline e, kere ewe lawo u ana u sembau. Ku pempetatalentu bue, ringangu pakasasana bue naung i kamene. Areta maarega ute kai galipoho. Waleng istana karanggihange ute kai galipoho. Puisi kaholekange ute kai galipoho. Paramata ta sihinge ute kai galipoho. Manga gurang, ana u sembau ikakendage su ralungu Mawu Yesus. Kanini ene ute kai bawerang kantari su pelem Keluarga Cemara. Kakantari maanung kereapa karegane kasasembaukangu galipoho. Apa mangalene kasasembaukangu galipoho? Galipoho baline tumba laiki dokeng nihending. Baline be lai ketaeng tampa u kapuleng. Arau lai baline be ketaeng maanung isaing mareka dingangi kite. Kaiso kasasembaukangu galipoho su taloarang pebawiahe kai makoa sembau areta maarega ta sihinge. Pia bawerang kalamonane: Daha nangalembong makantale bou ake. Kahengang mangalene bawera ene, u pebawiahe pesentahatuariang tawe kapetaleng, haging sigela u dunia. Kaiso pebawiahu pesentahatuariang mang tatape mawangung matogase, kamageng pia pekakendage sembau su waline. Balage galipoho mararame ute kai mambeng makoa sipirang ore tumangu kebi taumata. Tuhu e ute, kereapa i kite mekoa sarang kasasembaukangu galipoho mang su pedarame? Rasul Petrus luliu buke e su 1 Petrus pasal ka-3, su ayat ka-8, megegeli u tentiro kere ini. Humotong, pakasengkanaung. Balage galipoho mararame ute kai galipoho mebebiahe sengkanaung sembau dingang waline. Sengkanaung ilehabare i Petrus ute kai maanung apa hinong makoa dasagu pebawiahe. Hale ene sarung makoa tiwa, ku makarentang kapepelesa, ku makapengena barang sude hinong koateng, ku makarentang daralo su Mawu. Su hale ene ute mambeng kakanoa bou matimade e kai makoa petateno su kebi manga palahento. Karuane, pempekakendage sembau su waline. Galipoho mararame kakunsi e ute kai masingka mekakendage sembau su waline, masingka mepapangarega pendangu tau pai. Pesensule ualingu botu watangeng, manenode u pahese, i kite mibuleng tau, mibuleng kasasembaukangu pesentahatuariang. Pesensule lai ualingu ipenuku kapulung batangeng su ralungu pebawiahe pesengkawingang. Kinawing bawine seng tawe konsange meparenta kinawing ese. Pehale tadea u makaeba doite malawo. Seng tawe metatahendung pendangu kinawing ese, mensang be makatoha arau tala. Kerene lai kinawing ese, ualingu seng makasilo nangalembong mahole pai su likude, seng tawe lai mendariaga pendangu kawing bawine. Mebebinsi u pake e lelo, seng tawe kere bedang humotong nesombang. Arau su manga ana ute, pesensule kahiang kapapandeng sire, seng bega mengarega matimade. Ketaeng masingka medorong doite, masue su tamai ramahi. Kene lai pesensule matatimade ualingu hale, seng mibule momandang ana. Asal seng dageli doite, nasue ndai se. Mibule kereapa kakanoa ore pedarame su ralungu balage galipoho kai nangalembong maarega bou kebi hagieng patiku su dunia. Su tempong i kite masingka mepapangarega sembau su waline, kere bawalong Binohe Susi, pempekakendageko sembau su waline, ute pebawiahu balage galipoho mang su ralung pedarame. Katelune, pakasasana naung dingangu pempetatalentu. Pakasasana naung dingangu pempetatalentu malaing makoa kakunsi u galipoho su ralungu pedarame. Dingangu kasasana u naung i kite mengendung menarima su kurange are su lebene tau pai. Kasasana u naung malaing menentiro si kite, abe lesa u pia i kite. Abe lesa u kai matogase. Batu u pebawiahe ini kai pia ketakenge. Hakiu ene ute pempetatalentu bue tentalang biahe, ore pempekakendage sembau su waline su taloarang balage galipoho. Maning be tengade mebebiahe su ralungu pedarame kai tawe kapesuniade. Pesensule tempo mang metatentang, bae su tinena ore kakanoa, ku makarentang sitori su ralungu balage galipoho. Kai milumba koe dingangu tentiro luliu Binohe Susi, u i kite kai haruse mebiahe sengkanaung, mekekakendage, metetatalentu, ore metengkasana u naung, ute mambeng makarentang pedarame su ralungu pebawiahe su balage galipoho. Mebiahe tutuhu kapulung Mawu, dingangu tatape medalo Mawu, ute malaing kakunsi u mebiahe su ralungu pedarame. Balage galipoho mebebiahe su ralungu pedarame ute kai i kite hala memangung. Kakiwalone ute, mapulu mekoa arau tala? Ene sau mawali su watangeng i kite. Amin.